Nüsa alala bo kilim yapsa tsü tükhi nüsa alala kilim thakhung amükheahshihchoh. Isanü kam ching isanü thünio isanü mungji mahsamphi lude lachoh tütüshe isanü ha isanü August yo haju isanü date 6 to date 8 haju ja isa Yimkhiung yo special isanü thünio isanü jipürü kim chingnü niode jipürü kim chingnü asühde alakhi thünio haju isanü lude lachoh. Christmas New Year bo jo thsüa lalashe rükshi alala thsürü wale isanü ja isanü lude lachoh. Thsüa lalashe date 6 to date 8 kuju haju lanü haju ja isa Yimkhiungrü haju ja special isa Yimkhiungrü mihtsürünü lang isanü thünio haju lude lachoh. Jumonü lümla ha kim ching date 6 to date 8 haju ja isa Yimkhiungrü mihtsürübo she thsüa lalashe asühde niode amungbah de ki ja mulong lümla. Jumonü khürü nihbe kiulong mung ching aibe ne nihbe kiulong mung ching binbah le ha thünio müncha leangkhi mülukukchoh. Thsüa lalashe inü khita larübo thsüa lalashe inü service thsüde inü khiungki lim larübo thsüa lalashe inü shotsü mülode inü khiungki lim larübo thsüa lalashe ha kim ching a nihbe Yimkhiung mihtsürü leangkhide amungkhi thünio münchi haju ja lümkhitde tangkam danü de nihbe akin tangkam danü de amungshih nila. Jumonü date 6 to date 8 haju ja nihbe jipürünü niode arükhi nihbe berübo rü nihbe yambok lümkhitde tsü inü aleangkhiak out of pü ching larübo thsüa lalashe ha kim ching nihbe Yimkhiung mihtsürübo nihbe berübo rü nihbe kiunyorübo nihbe jipürü lümkhit lode thünio niode asühde amungbah de ki ja mulong lüm akin lade nüsa bo kilim thakhung amükheahshihchoh. Isa ha kiulong mung ching thsüa lalashe isa she yakashe ching ni isa she limrobo isanü hanza lungza limrobo ade sho kiulong mungbo ching isanü müsüh mürabah wale isa she asühde khiungkerü khürünü phinirü khiungkerü khürü bo she thsüa lalashe asüh achihde thünio limtsü achihde thünio asüh achihde amungbo thsungkheanü isa she khihni mung ching isa bo she hade kiulong mungbo ching hade müsüh mürade isa she limro ade hanza limro achih bung ade hanza achih bungbo ade limrobo ade müsühbah le isa she asühde amungbah de ki isa she khihni rhimode mungla. Jumonü inü video inü kheaküshe khihni rhimo kibo she inü update thsübah. Jumonü nüsa alalanü video akhimkhak tak kheahjihbah le yo channel ha ching she nüsanü support thsürüwang de de ki she thakhung amükheahshihchoh. Nüsa alala nimung atsü thsang makshe. Hanza limro ha jingza limro hanza limro harübo müsüh müsüh de la haju kimza limro kiam thulu limro hanü tsahcho tüsho haju isa mülangrü le tüsho Jeshir isa jingza limro hanza atsücho ha chingnü. Jumonü khihni harübo tüsho harübo müsüh basü de la isa mülang tüsho Jeshir isa haju jingza limro tüsho hade khülangnü khülang limtsü achihbe limro haju haju a Jeshir kiulong ibe tüsho mülang ching arübe haju limro a. Jumonü khihni isa ju hade müsüh wale thünio asüh achihde kiulong khülangnü khülang ching asüh achihde limtsü achihbah. Jumonü isa khihni harübo müsüh de aulung basü de la hade müsühbah tezung mülade limro thüniobo ching thsüa lalashe asüh achihde kiulong khülangnü khülang ching achihde asüh achihde lachoh de. Isa jipürü kekhip haju lakheah ha ching khiba yungde niode arürü de la she khikang ha last year haju zuna la she kheak isa ha kim khiungde ha yo kekhip ching isa khiba use de lachoh. Limbo rübo ju harübo khide khisa khama rest la haju Jeshir lim ibe yo Jeshir isa tsü achihbe limro a tüsho ju de yakachih ching kekhip haju isa jipürü kekhip haju a ha anü tamung mahne nü bukde lachoh tütüshe ha yo ki arüchoh haju a adi muju dem nang lachoh tütüshe kuju kheaküshe anü ha chingnü nangchonü haju a tsüngkam muju de mülachoh ha lünnü lün müngüde lang tsüngkam dem thsüa lalashe müngüde lang ha kheak hade lang bukde lachoh. Isa jipürübo thsüa lalashe haju pipe ching ke mülangchoh ye kim ching haju ha ching o ke isanü khiba yungde lachoh. Azüngki ju khinu 2 date 21 kam 2022 kam zuna la ahobe kam lang zuna la. Haju ju a, nünü ha chingnü alungki yo, ha tütüshe haju ju a, nü de ngaba so tütüshe, haju a thakhi nangde. Tsüngkam dem thsüa lalashe münga de la. Ha ki a, küyimki she münga ki haju. Isa kiurubo ha ching, khiba yungde use de lachoh. Jumonü khihni isa jipürü thünio mung chingnü ha ki kipshe isa nangde müsüh kiti, rhimo de la. Arübo shi khide khisa de la, rhimo de la. Arüp rü, rüpda rü, tüsho yuda rü thsüde de, isa rhimo de la. Shinya isa jipürü yo thünio mung chingnü limro bo de amung kyo de. Bung she isa jipürü yo bung hade use choh. Khüpung, khüpung a. Isa yo, haju, ex pastor a. Abi she khihni isa lung hade achakba rhimo de la. Isa jipürü bung ki inarinde isa de use de, rhimo de la de. Lun mu chi do du ju mara ju ra, ta khok la de bur. Ho ge de. Jishe tüshe samlang. Kiurubo limtsü limro hade bo da lung do. Jishe kheaküshe kiulong pulong hade khihni mung a. Nimung she de hade kiulong pulong she hade lang müsüh de rhimo de awu thsübah. Haju shamdurnü arübah le isa kiulong achok yo limro ching nimung ching isa kiuru alala hade mukungbah le limdak aban ki ching mihtsürü chamnakbah le hade rhimo de la. Haju a mihtsürü kurup mahsamphi chamla. Limdak aban ki ching hade chamnakbah le rhimo de la. Limro mütsü kibo ching tsari de tüsho lungbo aga yokde, isa kajarot isa ju, jumonü hade lungbo aga yokde, alobo tangde, hade wa rhimo de la, hade müsüh müra wale, thsüa lala thünio, jipürü thünio, asühde leangkhide amungbah de ki cha shi cho.